जय धर्मेस। जय धर्मेस। हाँ, तो इन्ना ई 2 फरवरी उल्ला नू ई टीको पोखरा टोली नू शहीद समारोह इन्ना मनाबादम। और बीर बुधु भगतस जे 1831-32 नू जे लड़ाई लड़चस अंग्रेजय गने और आस गने संगे संगे करे 4000 से ज्यादा आलय इसन लौराय। आर घी इन्ना इसन स्मारक स्थान हके। और आ बीर बुधु भगतस घी इन्ना जब इसन लौरस तो आसी कुक्क खंडरा की उड़ियारते केरा सिलगाई और आसी तलवार केरा जिंगी और आसी धड़ इसन रई और आसी खुन्दतिरी खाड़ बंचा और ओन्तरा ख़ेंस ओन्तरा दुधी बहरा, एन्ने शक्तिशाली रहचस और बहुत देश खतिर गे लड़ाई लड़चस और आस जे ओन टाइम नुम एथरा लगियस, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, बंगाल और झारखंड नू एथरा लगियस। ओन संगेम उर्मी गुसन एथरा लियस, अन्ने शक्तिशाली रहचस बीर बुधु भगतस और एम पूरे देश ता आलत इन्ना आसी स्मारक अड्डा नू इन्ना शहीद समारोह मनाबादम। एंग्है नामे रायमुनी उराँव और एन राजी पड़हा सरना प्रार्थना सभा गही झारखंड प्रदेश गही महिला महासचिव। जय धर्मेस। जय धर्मे। जय धर्मेस। एंग्है नामे हके सुखराम भगत, कुड़ू सरना प्रार्थना सभा की संरक्षक के रूप नू रअदन। इन्ना 2 फरवरी 2021 हके और इन्ना बीर शहीद नम्है बाबा बीर बुधु भगत और तंगदस हरदर गिरधर और तंगदा रुनिया झुनिया और तंग बहिन सिनगी दई लेखे इसन जे नम्है बहिनर इसन अंग्रेजर करे लड़ना नू अपन जान न्योछावर नंजर चिच्चर। तो इन्ना मेंदर एम धर्मकुड़िया, कुड़ू धर्मकुड़िया ती 3 किलोमीटर पैदल चलरआ की एम होरमा बहिन और आयो ख़द्दर गने और भइयुर गने एम 3 किलोमीटर पैदल चलरआ की बरदम इसन शहीद स्थल नू, इसन पूजा बिनती प्रार्थना नना गे बरदम। तो बीच नू कुड़ू बस स्टैंड नू आस गही स्मारक रई, अइय्या फूल माला अर्पण नंदम। उसके बाद बीच नू ढोढ़ा रई, अइय्या ती नम्है बहिनर अम्म ओन्द्रनर और इसन अम्मन इसन अरगा गे बरनर। अदिक भी ओन्टा कहानी रई कि जिस समय बीर बुधु भगतसिन अंग्रेजर ला की कत्लेआम नना लगियर, अब की आस अम्म नेआ लगियस, अब की आ तंग बहिन अम्म ओन्द्रआ की बरआ लगिया, लेकिन अम्म भी पोल्ला आसिन ओन्ता, और आसिन भी अंग्रेजर कत्लेआम नंजर चिच्चर। तो आर गही याद नुम नम्है बहिनर इसन अम्म ओन्द्रआ की बरनर और पूजा और बिनती प्रार्थना नन्नर। तो आर गही याद नू एन एक छोटा सा एक भजन के रूप नू ओन्टा थोड़ा सा आर गही याद नू ओन्टा एन गाना पाड़ा बेद्दा लगदन। राइजी लगिन देलाय अपन जान, जान रे बीर बुधु भगत महान। राइजी लगिन देलाय अपन जान, जान रे बीर बुधु भगत महान। माटी लगिन देलाय अपन जान, जान रे बीर बुधु भगत महान। उठा जगा चला सब झारखंडी मन, मिलके करब हम बीर शहीद के नमन। हाय रे छोटा नागपुर, हाय रे हमर हीरा नागपुर, हाय रे हमर छोटा नागपुर, हाय रे हमर हीरा नागपुर। तो एन ई शहीद स्थल गुसले एन सरकार ती थोड़ा सा ई बिनती प्रार्थना नंदन कि जब से नम्है झारखंड बंचा 2000 ईस्वी नू, तब से पूर्व मुख्यमंत्री, एन नामे मा होआ लगदन आ मुख्यमंत्री गुट्ठरिन, और कई मंत्री, शिक्षा मंत्री, कई खास खास मंत्री, विधायक, सांसदर इसन बरचर, और आर इसन वादा नना की केरर कि ई पर्यटन, ई जे शहीद स्थल रई, इदिन एम पर्यटन स्थल के रूप नू इदिन विकसित ननोम, और सामनेम टीको पद्दा जे ईद शहीद पद्दा के नाम नू ईद गिनती बरई, अदिन आर बाचर कि एम आदर्श पद्दा के रूप नू, आदर्श गाँव के रूप नू इदिन विकसित ननोम। लेकिन इन्ना 20 साल मंजा केरा, लेकिन एन्देर हूँ मा नंजर। एन आ मुख्यमंत्री, मंत्री जे कोहा आलारिन एन बआ बेद्दन कि एन्ने शहीद स्थल गुसन बरआ की एन्ने वादा नना की पीछे मा किर्रना चाही। काली कि इसन एम, इदिन एम, इसन एम पूज्य स्थल मनदम और इसन एम हर साल बरआ की इसन पूजा नहनी नंदम। तो और आर गही तंगदस हरदर गिरधर इसकी नामे करू बगल नू ओन्टा स्कूल चलरी, आ स्कूल भी 10 साल मंजा केरा, आ स्कूल भी स्वीकृत मा मंजकी रई सरकार तरती। इतरा जंगल मनी, जंगल तरती गेच्छा गेच्छा ती ख़द्दर अइय्या बरआ की पढ़नर, और आर अपन तीख़िल दाली और अपन खर्चा करू आर रअनर और इसन पढ़नर, और आर गही खर्चा करू आर मास्टर उइकर रअनर। नम्है ओन्टा आस गही सचिव जलेसर उराँव आस गही नामे हके, आस गही अंदर नू स्कूल चलरी। तो एन बआ बेद्दन सरकार एन ई वीडियो गही माध्यम करू एन तेंगा बेद्दन कि हे आदिवासी गही नीन सरकार हकदई। आदिवासी ई देश, ई नम्है राज्य आदिवासी सरकार, आदिवासी राज हके। तो आदिवासीर गही नम्है एन्ने भइयुर एन्ने अपन जान चिच्चर, ईर गही समाधि स्थल एरा गे ऐसे लग्गी कि पत्थर जुमा मंजकी रई। तो एन बआ बेद्दन कि इदिन जल्दी से जल्दी नीन एकदम ऐसा इदिन कमआ चिआ कि इदिन गोटे राजी ता आलर इसन बरओर की एरोर कि इसन नम्है शहीदारिन एकन्ने जोड़ा बड़ा मन इसन सामने रई असन आर आरिन धरआ की कत्लेआम नंजर चिच्चर। तो एन अंत नू इही बात बअदन कि जे स्कूल चलरआ लगी अदिन स्वीकृत नना चिआ और ख़द्दारिन पढ़ाई लिखाई गे और स्वीकृत नना की जो भी सरकारी व्यवस्था रई आ ख़द्दारिन नीन अंड़सता, जे कि इसन गरीबर ख़द्दर आर पढ़आ की आगे बढ़रओर। और ई शहीद स्थल नू नीन इदिन ऐसा कमआ चिआ कि इसन ने भी इसले पार मनोर आर इसन बिना एरा की काला मा तुक्को। इदिन बआ की एन सरकार ती होरमा बहिनी तरते एन बिनती नंदन और अपन वक्तव्य अंत नना लगदन। जय धर्मे, जय सरना, जय जोहार, जय झारखंड, जय भारत। जय भारत।